তে একমাত্র নাতিনগ, এগর ভবিষ্যতর স্মৃতি থনা, এগর মাঝে তে এমন এমন মানে কারিকুলার বসে যে তাতে মর লগে শেয়ার করলো, নিজে বর হারৌ ইলু, নিয়ম সারা মনে হইব। দিদি, যেমন আমারতা এতা আগে যে আমার খেলা, যেমন গিলা, গুল্লা খেলা, দশু খেলা, এতা তে যুগর লগে পরিবর্তন হয়। তবে আমারতাও তাও খানি ফোনালা হইতাছে। যার কারণে আমি যেমন হাবি বারবার রিপিট না করি, মোবাইলে হাবি আসক্ত অইয়া। তবে আমারতাও খেলাধুলা উতা শৌয়ে তারা আমারতাতে ভালো লাগবে, কারণ আমার অস্তিত্ব বুলে আমার আছে আর কি। যেহান আমি লোকসাহিত্য, যেমন লোকসাহিত্য আমারতা কিতা আছে, খেলাধুলা এতার লগে মি প্রতিমাদি নাঙ কইলু, তে আমার লগে যেমন কবি সম্মেলন বা আর অন্য কিছু জ্ঞানে দিদি উহানে লেখালেখি করিরি। আতে ঔ ক্ষেত্রে আমরা তো নিজে বর হারৌ ইলু। কিয়া বুল্লে আমি আমার সাহিত্য পরিষদর আসর, অন্য আসরৌ যিতারা, হাব্বি গুণী জ্ঞানী মানু। কিন্তু আমার যেমন লেরিক এতার ইয়েহান, প্রচার এহান খুব কম। আতে এরে মি মর যে উপন্যাস দুহান, এহান 2021-এ ইয়ে অসে, পাবলিশ করেসু। যেহান অসম সরকারে এহান আর যে মরে ইয়ে দেসিল আর কি, অ্যাওয়ার্ড, মরে নাগৈ। আমার সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীত 15 গো কবি সাহিত্যিক, ঔতার মাঝে বেয়াপা দুগো, মি বারো আরাকগো রূপাক্ত মিনাল, ঔ মিনালে এতাই আমি যেমন পাসিলাং। তাতে এরে মায়ার হুনাবি, আমি কি আজি আর এসু, মায়ার হুনাবি বুলতে আমি কিহান হারপানি। তাতে এহানাত মানে তুমি শর্ট করে বলো আতে, তবু মি মাতি, বিশেষ করে হানি দরকারহান। হাবি শৌ আমি এলা নাছালো থাইয়া টাইম বের করলে নাইতৈ, শিক্ষা আমারতা কইলাই লাগেহান। আতে এহানার মাঝে আছে তাই, আজিকালি মানে হাবি শৌ মোবাইল যদিও থাইতারা, তবু করে শিক্ষিত করানি, ইয়া করে ঔসারে ফর্মুলা তা এরে লেরিক এহানাত মি মানে লেখেসু। যেসারে যেমন আগে আমি গরু রচনা বুললে অর্থ জানিয়া ব্রত করে না, কিন্তু প্রবাসে মরণ। আতে আমি কিতা করলাং, গরু রচনা আমার ডেইলি পাকরলাং, তা দিয়ে 3 দিন, 4 দিন, চোখ বসে আনতে কত নুঙেই হতো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। যেমন জুরে জুরে পড়া ঠিক আছে, 5, 10, 11, যেমন মনে ভুল অইল, যেমন শুদ্ধ করে দেয়, হ্যাঁ। আতে এহান, আতে কিন্তু উহানে না, ঔর অর্থ জানি আমি যে বাংলা আহানতে বাকা না ঔ হারপাসিলাং, আতে আমার ঠারলো গুরু উতা আহি কইব, না কইব, এতা হাবি হাতে লাগা। সে এতার মাঝে মি সংক্ষেপ আহান মাতি, যেমন তার বুড়া বাগই, জ্ঞানিয়াগই, তার বুড়া একদম লেইফাতে পড়েছে নাতিনগরে, এমন ভাবে একদম খেলাধুলার মাধ্যমে, ঔরে প্লে ওয়ে মেথড যে মাততারা, ঔ ভালো মানে এত উচ্চ শিক্ষিত ফকলগা, ঔসারে ফর্মুলা দেহান, কলেজ স্টুডেন্ট, বুড়া বুড়ি, আপা বাবা, পুরনো কৈজক, নিঙল, তার যে পাকরিয়া ঔসারে দর্পণ আহান, ঔসারে মেংসেল আহান পাবার তাই যেহান নিজর শৌর বলা গইলে, নাতিনগরে, নাতিনগরে ঔসারে জাগা আহানাত ফৌকরে পারতৈ, উহানে 1 নম্বরে এহান আছে। আরাক আজিকার হান আমি এহান প্রচার করি। কিয়া বুল্লে আমি আমার মঞ্চ তাকে আমি নিয়াম সময় মাতানি সময় নাইয়া। আর আমার ঔসারে সুযোগৌ থাকে না, নাগৈ, আমি মাতি ডাঙরিয়া নাগৈ। আমি তেমনি ডাঙরিয়ার বক্তব্য তা হুনানি কেন কি আগে আবার। আতে আজি বিশেষ করে প্রতিমাদিরে পেইলু, আতে আজি বিতে আকারে ইয়াদ হলে হুদা। দিদি, দি মে ফেলে তে থাকি, কবি সাহিত্য কে তালো ভিডিও কল করতে পাইতো। আজি আহানে হুদা। আতে কবি মি আনতার না বিয়োগ না সহযোগিতা করেছি, কিন্তু মি প্রতিমাদির কাজে পুরা লেপ্পা না করে ইয়া পাসু। আতে এরে 2 নম্বরে, এরে হাঙ্কা পগলে আছে, ওবা হাঙ্গা, আমার কর্পাস ফান্ড। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ঠিক আছে। আতে কর্পাস ফান্ড তো এহান মানে আমার বেয়াপা, ইয়ো, প্রায় 15 হান। না, 12 হান, 12 হান, তো আমি বেয়াপা, ঔরে মরে জেল করিয়া, আসাম গভর্নমেন্টে যে রুপা কর্পাস ফান্ডে দেসি, ঔ রুপা তার, ইয়ো, যেমন সুদ উতালো, যেতাই চলে, উতালো এতা যেমন যত কবি, তার মানে যেমন নিজর সামর্থ্য নেই, আজিকালি বই আকহান ইয়ে করতে গেলে আর 40-50 হাজার। আতে মোরে নিয়াম পারা বানাবে, নিয়াম সমাজে আকুলি বেয়া পারো, কাছাড় জিলা বুলিয়া, এরে আর ইয়ে করে না। এতে মি আসাম সাহিত্য পরিষদ লগে, যেমন সরকাররে মি নিয়াম পারা ধন্যবাদ জানাবি। এহান পারো আছে তাই আমি যেহান তো জিত করলে, হবাহান জিত করি, সাথী আলো নাগই, জিতহান করতে গেলেগা তে, ঔহান সফল অইয়া দেওয়া নিলাগই, সফল না মানে, মাটি নুঙই করে সফল না অইতারা। মুরর কাম মাটি দিলে ইয়া, মগর দিলে ইয়া, লেগে সফল অইতারা। ওটাও হবা পথে গেলে সফল, বাজে পথে অইলে দে আর অস্তিত্ব নেই। মানে তো ও সারা ইয়ে হানে এত হবা আছে। আমি পয়লাই কানি লাগতই, খুব কাম করে আগে মি বানানো শিখে না, ঔগরে মি সম্মান করলে, ঔগই মোরে শ্রদ্ধা দিতে, শ্রদ্ধা করতে না। হাতে ওরু সারে ফর্মুলা তো বেয়া আছে, কারণ পয়লা তো মি পাকরতে যে নুই পাহাড় গেছেগা, মি আমি তাই তে হান লইতেগা, নিয়াম পারা মানে ওরা কদাই মাগো, উপদেশ নাও দেও দিগুলো, আমি মি পাকরানি কিয়া বুল্লে সমাজর লেরিক আহান বুলিয়া, বারো এরে টটরতে বাগামি অন্য ভাষা মিক্সচার করিয়া মানে টটরলু। এবে আমার হুদা আমার ঠারহান খাঁটি ঠারহানলো মিলেটের সুর। আদে ওদি মোর কাদার কাকা ওই পাগল মোরে থাকাত জানিল। জানিল মানে হান হবাও আছে তবে আমার ঠারহান একদম পরিষ্কার করে সাফা করে দেখলু। ও আমার কামা আমার মাটি হবা পেলু ইয়ানিহান হবা আছে। লগে থাকার চিন্তা করে আছে তোমার যে আর নমান দুর্বল হবা। প্রতিভা দিরে হাত দিতই, নিয়াম পারা সহজ ধন্যবাদ। তে আদি মোরে আর মাতানির সুযোগহান দেনা। ধন্যবাদ কবিতা দিরে। এতাপারা নিয়াম পারা হবা লেরিক আহান লেখানিরকা, লগে সমাজ এহানরে উজ্জ্বল করানিরকা মাতিয়া। লেরিক আহান লেখানির উদ্দেশ্য রাখতে সময় পাকরানি নাগই। আমি বুঝলে আগে লেরিকহান পাকরানি, ঔহান হারপানি, তার পিছে আমার সঙ্গে ও জ্ঞান ঔহান দেনা। হাতে যদি লাগে, আচ্ছা। আর হাতে এমনানিকা তাপে দেখে আমার সাহিত্য পরিষদ করে বোধপুরে আছে। বোধপুরের সাহিত্য পরিষদ ঔপেই আমার সাধনা লাইব্রেরি আছে, ঔপেই পা পারতাঙাই। ইমে এখানো আহো ইয়াংকে, এখানো আহো ইয়াংকে। আমি মাসে ইয়াও কত জায়গা 500, 1000 হাজার। আবি আমি ইমে ফুট দিতে লেয়ার। আগে ইমে হিম পেলো মাস তো খেলাম তা বুঝো ভালা। এখান থেকে কিন্তু নিয়াম পারা মনে হয় দাঁড়ায় আছে। গিরিগিথানি চুড়িয়া তাই আগে গিথানকর আমাদের বহুত চেষ্টা সমাজের প্রতি। চুড়িয়া যে পাপার আছে, এখন কোনো বই ওপানার যোগ্যতা থাইলেও তেই এতটুকু আগুয়াছে, ঔহানরকা অশেষ ধন্যবাদ। মোরাংও আছে না, বাবা। গিরিগিথানি, এবার আমার সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠানহান আরম্ভ করানি যারগা। পয়লা আজিকার এই সংস্থাগো আন্তরামাই এঞ্জেল, এই সংস্থাগোর ওপেনিংহান করতে গেলেগা গিথানক যেগো অনারগো প্রতিমাদি, তেই নি এই ঠাকুরর এলাহানলো এই সংস্থাগোর ওপেনিংহান করানি। এলাহানর উদ্দেশ্য আরো আছে। বাবাই আগে বয়া বয়া কিয়া না বলুবি। भगवान तुम्हारे मंदिर में एक नया पुजारी आया है। মোর লাইনে দিয়া ইমানই আখলা হৈ থাকে। মি হুদা বহুত কাগজ হবো, কিন্তু উহার মোর লাইনে আর মোরতা মনে আছে। কমনি পরে সার্চ করতে পেইলু এলাহান, তে ঔহান নি মি বাবার, এহান নি বাবার শ্রদ্ধাঞ্জলি দেনহান পাড়াইয়া।